Dynnargh dhe'n Mis. Ha'n mis ma, ni a dhe Lyskerrys, ni a dhe Logh, hag ynwedh, ni a dhe Gresen Kernow, mes ynwedh, ni a dhe Lowender Peran, ha gweles fatel vydh yn Ostel Bristol. An mis ma, yth esa deklaryans omserghyans gans Kataloni, byttegyns kildennys veu an galow may hallo tus keskussulia ha gul stat nowydh gans kres ha hebask. Tim Saunders re beu ow mires orth an kudynnow ena ynter Kataloni ha Pennmenyster Spayn, Mariano Rajoy. Lluís Companys a veu sethys. Y'n vledhen 1940, faskoryon Spayn a ladhas Lywydh Kataloni. Y klewsyn ni a henna arta a-gynsow, hag onan a skodhyoryon Mariano Rajoy, Pennvenyster Spayn, ow kewsel yn kever Lywydh Kataloni hedhyw. Yma rann a skodhyoryon Rajoy ow kelwel rag gorra Carles Puigdemont, Lywydh Kataloni, yn prison. Yma rann ow kewsel rag y ladha. Nans yw 10 bledhen yma Mariano Rajoy ha'y strollas gwithasek an Partido Popular owth assaya diswul Kataloni. Eus hwans dhywgh a'gas korf laghys agas honan? Ny'n kevowgh. Hwans a Gatalanek yn yeth sodhogel? Ny's kevowgh. Lesta gwari fell ladha terewi rag plesour? Ny'n kevowgh. Pyth bynnag a vynnowgh, ny'n kevowgh. Hwans ervira agas tenkys agas honan dre referen? Ny'n kevowgh mann. Seulabrys yma nebes arghanttiow ha korfethasow bras ow tivodya a Gataloni. Yma governansow gwithasek Almayn ha Pow Frynk ow skodhya Rajoy. Yma Pedro Sánchez, hembrenkyas strollas lavur Spayn, ow skodhya Rajoy. Yma niver le a drigoryon Kataloni ow skodhya Rajoy. Yma milyow ha milyow a soudoryon ha tus arvow ow skodhya Rajoy. Yma routhow smatyon stret yn unn gana kanow faskek ow skodhya Rajoy. Carles Puigdemont ha governans Kataloni yw parys dhe gewsel. Ny vynn Rajoy kewsel, yma war y dowl disevel Senedh ha governans Kataloni ha gorra an pow yn-dann rewl y gowetha y honan. Piw a yll y lesta? Ny wonn. Eus unn dra perthyn yn kov. Lluís Companys, Lywydh Kataloni, a veu sethys. Tim Saunders, ow terivas a-barth Pellwolok an Gernewegva. Yn mis yw passys, ni a leveris bos HMS Ocean ow kolya dhiworth Dowr Tamar dhe'n Caribbean wosa annawel Maria. Lemmyn yma derivas dhyn bos gweres ow mos dhiworth Kernow dhe'n enesow distruys gans an hager awel. Ottomma Vanessa Moyle gans an derivas. Yma bagasow ShelterBox owth oberi y'n Caribbean wosa annawel Irma. Yma pennsodhva an alusen yn Truru, mes gans krow meur yn Hellys ynwedh. I a wra danvon kistyow dhe enesow gans tyldys ha dafar kegina ynna. Yma ShelterBox ow tanvon gweres dhe Antigua, Barbuda, Republik a Dhominika, Dominika, ha Enesow Gwyrgh Breten-Veurek. Vanessa Moyle, ow terivas rag Pellwolok an Gernewegva. Kresen Kernow a vydh an tyller nowydh rag gwitha yn saw paperyow, kovyow, mappys ha gonisogeth a Gernow. Yma gonis owth avonsya yn ta y'n eur ma rag treylya bragti koth yn Resrudh dhe govla nowydh. An mis ma, Mark Trevethan a hembronkyas bagas a Gernewegoryon a-dro dhe'n tyller drehevel rag diskwedhes dhedha pyth eus ow hwarvos. An le ma o an bragti Resrudh, aswonnys yn ta dres kansbledhynnyow rag y gorev. An bragti honan a wrug dalleth yn Porth Spernen, yn Sparnon Gate. Hedhyw ni a wrug dos dhe'n le drehevel Kresen Kernow, dhe wul torn hatt kales, drefen bos le drehevel. Henn o dhe dhiskwedhes dhe dus an ragdres ma, fatel wrons i drehevel an ragdres nowydh, an kresen nowydh. Mes ynwedh dhe wul taklow yn Kernewek, yn le dadhla a-dro dhe Kernewek. Gul neppyth gans an yeth ynwedh. Ytho ni a wrug vysytya an le drehevel, dhe weles ha dos erbynn an dreheveloryon omma. Wel, ni a yll furvya skeusen y'n brys hwath, heb mar a vydh a les oll an le dhe witha an kovskrifennow, mes ragov vy an le moy posek yw an le rag an publik. May hyllyn vy studhya ha mires orth taklow, kesklappya gans tus, hag avonsya ow studhyansow ynwedh. Splann yw dhe weles oll an rann an drehevyans, kyns oll an fenester ha taklow a'n par na. Mes, yeah, so ytho, mes possybyl yw seulabrys dhe weles py par spasow a vydh omma, henn yw pur dhe les. Wel, yth yw dhe les dhe weles py le y fydh an kovskrifennow, ha py le y fydh estyllen igor rag an lyverva, ha py le y fydh an stevel redya, ha py le y fydh an koffiji, ha taklow a'n par na, ha ottomma torr a bragti, mes nyns yw korev vyth oll omma, so pur trist ov. An tybyans yw dhe dhri oll an kovskrifennow a-dro dhe Gernow hag a-dro dhe'n yeth oll warbarth omma yn unn le. Henn yw an tybyans brassa. Mes y fydh spasow omma rag kuntellesow, rag arethow, puptra, ha henn yw chons bras ragon ni dhe tybi an pyth a vynnyn ni gul omma. Pupprys yth yw da genen ni holya powyow Keltek erel. Ha'n mis ma, Esther Johns a dhe Dhiwan, Skol Diwan yn Breten Vyghan, rag solempnya an 40ves penn-bloodh. Yth esov vy dhe Lesneven, a-rag an Skol Diwan. Hevlena, ymons i ow solempnya aga fenn-bloodh 40. Dalethys o yn 1977, gans bagas a Vretonyon hardh, dhyworth an ranndir ma, Bro Leon. I a vynnas dyski fleghes yn yeth an vro ma, yeth aga honan, Bretonek. An kynsa skol o Lampaul-Ploudalmézeau, neb 18 mildir dhe'n howlsedhes. Mes an skol ma o egerys yn 1981. Lemmyn yma moy es 40 Skol Diwan y'n ranndir ma, gans dew anedha kolji. Penn-bloodh lowen, Diwan! An mis ma, yth esa lies chons rag omlowenhe gonisogeth hag ilow a Gernow. An brassa o Gool Ilow Logh, ha'gan derivases Ashley Taylor eth dhe'n gool ragon ni. Dydh da ha dynnargh dhe Logh rag ilow, diwes, boos ha Kernewek. An Gool Ilow Logh hevlena o martesen an vledhen moyha Kernewek hwath. An gool a wra perghennegi an dre gans pymp gwariva ha hwarvosow oll a-derdro yn stretow, diwottiow hag ostelyow. Dell o warlena, yth esa dyskans Kernewek rag dallethoryon yn Ostel Porth Byhan. An klass o chons dhe barusi rag an penn-devos, An Kenys Kernewek Bras. Mark Trevethan a styr yn y gever. Wel, my a yll assaya. Wel, dell waytyn y fydh meur a dus ow kana an keth kan yn Kernewek oll warbarth war an stagel veur. Rov Sows Rov ena, performys gans Stowford Reya hag an Bush Bras dhe'n Gool Ilow Logh. Yn tevri, da o dhe weles Kernewek yn pub le. Yth esa an kanoryon lowen, hag an stal Kowethas an Yeth Kernewek hag an kowethas Kernow Goth. Ha sur ov yth esa moy Kernewek ena ynwedh. Ashley Taylor, ow terivas rag Pellwolok an Gernewegva. Agas gweles war an treth. Yth esa gool gonisogethek yn Pennrynn ynwedh, gans blas krev a Gernewek. Yn termyn eus passys, dell grysav ev o henwys Penryn Heritage Day, mes Kemeneth yw hanow marthys gwella. Yma keskerdh gans oll an fleghes, hag ynwedh yma rannow an Ordinalia gwrys yn Sowsnek. An Ordinalia yw neb rann a gwariow miraklys Kernewek, ha nebonan a wrug treylya nebes rannow yn Sowsnek dhe usya, mes i a vynn yn termyn a dheu, dell grysav, y wul yn Kernewek. Y fydh neb areth, neb rann yn Kernewek, hag i ow plansa neb helygen yn Park Glasney, yn perthi kov an hwedhel a-dro fatel o Glasney selys yn kynsa le. Hedhyw nyns yw poran rag gwertha, mes yth eson ni ow kul taklow gans fleghes ha teyluyow usi ow tyski neb Kernewek aga fleghes, hag i a yll gwari warbarth ha dyski neb Kernewek. Tolla, tolla, roots, my kana dhi war. Hengen, kaw, karrys, karrek, lus, yn, koos, o tolla, tolla, roots, my kana dhi war. Hengen, kaw, karrys, karrek, lus, yn, koos, o tolla, kemeres, karrek, lus, yn, koos, tolla, roots, tolla, roots, tolla, hen. Hen, kaw, karrys, tolla, kemeres, karrek, lus, yn, koos, tolla, roots, tolla, roots, tolla, hen. Hen, kaw, karrys, tolla, tolla, roots, my kana dhi war. Hen, hen, kaw, karrys, karrek, lus, yn, koos, o tolla, tolla, roots, my kana dhi war. Hen, hen, kaw, karrys, karrek, lus, yn, koos, o tolla, kemeres, karrek, lus, yn, koos, tolla, roots, tolla, roots, tolla, hen. Hen, kaw, karrys, tolla, kemeres, karrek, lus, yn, koos, tolla, roots, tolla, roots, tolla, hen. Hag yma meur a wonisogeth hwath dhe dhos hevlena. Yn kynsa le, y fydh Lowender Peran yn ostel nowydh yn Tewyn Blustri nessa mis. Dynnargh dhe Lowender Peran dhe'n Ostel Bristol. Yma Lowender Peran yn Tewyn Blustri arta, mes yn ostel nowydh an vledhen ma, yn Ostel Bristol, ogas dhe'n Barrowfield. Yma, dy' Sadorn yn myttin, yma kanow rag fleghes gans Pragna, hag yma ynwedh tollros, keskan gans nebes kanow yn Kernewek, gans Di ha Dave, hag yma ynwedh blasow whisky yn darieth, yn nos, ynwedh dy' Sadorn. Kalagas o telentri ha grodhewgh glew men hav, ha gulys o hy blu, ha hudel hi o kwandra, dres oll an nos, ha rag y nos, Gans Richard Trethewey, hag Oll an Gwella, ha Mabe Ladies Choir yn nos, gans kanow yn Kernewek oll war-barth, po kan oll war-barth, hag ynwedh kanow a-dhyworth Brenda Wootton yn Kernewek. Dy' Yow nos, yma tokynyow heb kost rag tus nag eth kyns. Taves Kernewek a vydh krev yn Lyskerrys ynwedh. Ni eth dhe weles Pol Hodge yn pennsodhva Gwedhen Owr rag dyski kedhlow pella. Yth eson ni ow kul neb ragdres pur vras yn Lyskerrys, hag orth y golon yth eson ni ow tyski Kernewek yn lies skol dydhyek ena. Yma taklow rag an gemeneth ynwedh. Ni a vynn kavos kevres a dhyskansow a-dro an yeth Kernewek y'n Barley Sheaf yn Lyskerrys, Tysken Varlys, mar mynta. Mes wosa henna, y fydh obershoppa rag kana yn Kernewek, hag y fydh pymp sesyon a hemma. Mis Hwevrer yth esa Gool an Taves restrys gans Gwedhen Owr, hag yth esa lies tra prevys ena, neb a vydh gwrys an prys ma yn Kernow Est. Creatures of Barrow, Cameras in Penzance, Caraclus and Coos. Take a leg of creatures of Barrow. Hern, hern, holla boy, holla boy, can you come with me is clear? Hern, hern, holla boy. An tybyans yw dhe dhyski nebes kanow yn Kernewek pur dha, ha ni a wra devnydhya an kanow ma rag gul gwari war an stretow. Ytho y fydh neb gwari, An Helgh Gwyls, a-dro an henhwedhel Dando ha'y hondys. Ytho, ni a wra mos oll a-dro Lyskerrys gul an gwari ma, hag y'n gwari ma y fydh oll an taklow dyskys orth an sessions ma. Gavin Sandercock ov vy. My trigys yn Lyskerrys. Lyskerrys yw tre dha rag an taves. Lyskerrys yw tre marthys da. Yma an kynsa tre yn Kernow a wrug kavos arwodh yn Kernewek. Hag ynwedh konsel an dre a vynn agan havos ena. Yth esa meur a skoodhyans dhyworth Liskeard in Bloom, konsel an dre, dell wrug leverel, hag i a wra gweres, agan gweres, ha ni a vynn aga gweres gul Liskeard Lights Up ynwedh, ytho yma meur a hwarvos ena. Nebes trist, orth an pols ma, nyns eus klass Kernewek yn Lyskerrys. Ytho oll an dus freth a wra mos dhe klassow a-dro, Essa, Kelliwik. Mes martesen, gans oll a hemma, mars eus les lowr, y fydh lowr a dhallethoryon gans hwans dyski tamm moy. Ytho, my a wayt, yn personel, bos klass Kernewek nowydh wosa oll a hemma. Mes an kemynro an vrassa a vydh oll an skians gans an fleghes yn skol. An kynsa hwarvos a vydh synsys dhe'n Dysken Varlys, 31ves, henn yw dy' Meurth yn mis Hedra. Henn yw oll rag an mis ma, agas gweles nessa mis, mes gwren ni gorfenna gans nebes moy a ilow a-dhyworth Kemeneth yn Pennrynn.